Hadi mati kung ni beda ya. Makshim shim lo jide. Jusum chim tam na jo. Sho kung ba ne ka ta bu. Lip ki. Ada na bu. Muta ta bu su na. Sangbu ju. Sangbu kim ya ta bu na sangbu lu shak ba de. To ya mu ba de. Ju. Adi ya na shi ar bu to ju. Adi ya na kim shi to shi ju. Shi a tra zero wo na. Sangbu lu ki ta to la. Tüshe khürü zübo nang, to, dangba le, züda la kya. Nüsa ki tümü nü sümü ki bisa ki to. Israel nü chaka bi. Ayi kala tüshe, kala ma ye nü hadi chanya la. Israel nü chaka bi. Nangde, Mosa le bale, kana nü ki musu yana, zada la shuki. Amalekrü kyo shi shoki. Mosa khah shuki bale. Mosa khah ak tingin na shuki bale. Kim ki kyo chi da ba na. Anu na Amalekrü kyo ju laksa ba. Yanu ba da ba. Kim ki Mosa khah ju kyam ki, kyam ki, kyam ki, hadi kyam ki ba na. Amalekrü kyo ju Israel mi ju ko. Kyo shi lo de. Kyo shi lo de. Nangde yanu na ba. Ju ba na, shu na na. Ni je ma nya ra. Lungwa nü kü kinarü rano bale. Ju khabu, ha de ma kyang kishi kusana, lungwa nü kü kinarü rano bale. Shibu kha khülang, shibu kha khülang sa, mi je ma yine ha do tholo bale. Ma kishi ha de tholo bale. Ha khülang tholo bale. Nangde, Amalek de, yanyu baba, Israel nü abu kya de. Nüsa kilim ju nangde, nüsa khah shuki moyam nü, chiri ko kuzi de, jumonü nüsa ki to de, kaya de. Nüsa khah shuki moyam nü, jumonü sümü ki to. Ama da rüba le kim ki nü, Israel yang nü, shim de shim kang bale, ashi ku kim ki nü mu funa rüba nü, tsührübo, tüsho tsührü tsührübo, chi da rüba, chi da rüba le shaka, i shaka nü mu la, i azo mu yu jo, jumonü rang da. Tsührübo, tüsho tsührü tsührübo, chimukung darübale, arü khah shuki de, kana de tangko nami tsührü. Arü khah nü shuki de, lo. Münü la mütha, tüsho khah shuki de, arü tsührü, tüsho arü tsührü tsührü khah shuki, arü khah nü yimde, tangko nami tsührü. Junangde, shubunü action shuki nü, bunü jengkyungde, nüsa kilim ju, münü mihi bese jibale ashido. Münü lang kya, jibale ashido. Jumonü, Israel mi jumonü, junangde, arü khah shuki de dangka nü chang ki ching ju, münga mi tsührü shung de, alabo jumonü sümü ji ba de, mi sha ba de. Arü kim ya shi bu ni mu kunar ba nü, arü nü tsührübo, tüsho tsührü tsührübo, ji mu kung ba de, arü khah nü yim ji de, münga mi chang ji ya la. Jumonü ju tsührü tsührübo ju kini Israel mi ju ba. Jumonü mo ki kini ju ba. Kim kang ching, Number 13 wa ching kim ki kira ba ni. Number 13 wa ching kim ki kira ba ni. Rük a jam rü. Thiri sü da wa shu. Gam yir shu a thiri sü da wa shu. Yo shi da. Yanu wa ba da shu. Arü mo ki ru ku da kan a yanu wa ba. A de, yo shi da shu. Kana lu ki mu sing ya. Yuchi darü bale kya, a uza wi yum do. Gana yu chunga ba do. Ko yu tushu ki kya, ka do. Nangde, gana chi yu uza bale. Kya agi, tiri shuru, isa yak isi do. Tiri shuru, tüsho rük a jam rü, de sha ba. Arü kudo ju kuji, kudo a gun do ala. Tüsho arü kudo ching mi ju, tung tung ju kuru ba, arü ju kuru ba. Arü la limla, arü la limla kuju kuruba, kuju kiyang, seba, rük a jam rü, nangde, buksinü, khülang khülang mo kiba, 12 mo kiba shi. 12 mo kiba shi choki, arü 12 ju dugu bale kya, indi kya kya nü, yuchi Kanan ching la kim ju wo ju, ato shashang la, ato shashang la, a trebe ya la kya. Hadana yu kya, sangdo mo kya cho, Israel mi ju wo ju. Tüsho ju shi la ki grapes do. Kuruma so, ko ju shaka, adi shi khülang ha de shoki ki ju, khülang no shuko. Jumonü, adi shi khülang shoki bale, ju shi nyo sang khülang, rayo bale, mi ju mahne nü, tu bo chak ne, tu lim khülang ne khülang da. Grapes, kuruma so, adi shi khülang, yang chung khülang ju, ju na di mi ju mahne nü shu da. Tüsho sarungkyu dobe kaka, hati jila sho dangba isa kaka isa mi jila di. Tüshe, tüshe na ki jua, hati jila kya, ato do. Tüsho kuba so tüshe ato do, jimur na ki ato do. Arü jimur sile buk sile juna tüsho na do. Kuba so juna. Jumonü